La Companìa dij Brandé a l'é ël moviment leterari piemontèis nà a la fin dj'ani 20, ant ël nòm dla poesìa, dla poesìa piemontèisa, d'antorn al poeta Pinin Pacòt. An efet, a l'é Pinin Pacòt che ant ël 1927, ansema a Oreste Gallina e a l'Alfredo Formica, a l'ha fondà ël giornal Ij Brandé, arvista piemontèisa, prima serie. Ëd cost giornal antlora a-i surtiran mach sinch nùmer, suficent, però, a arciamé l'atension e a arlevé entusiasm e fiama ant ël cheur ëd tanti poeta giovo, poeta che a l'avìo fiusa an soa lenga, la lenga piemontèisa. Con Pinin Pacòt e la Companìa dij Brandé, la leteratura piemontèisa a seurt finalment dal compless secolar dla subalternansa e a esprim poesìa, vantand sò dirit ëd sitadinansa poética contra ògni limitassion e discriminassion lenghìstica. A l'é al calor dla poética neuva, realisà an sij prinsipi detà da la Companìa dij Brandé, che la poesìa piemontèisa dël Neuvsent a riva a esprime un dij moment pì àut e pì significativ ëd tuta soa stòria. La Companìa dij Brandé a l'é dzoratut na companìa d'amis, che a l'ha esprimù soa poesìa al calor ideal dij brandé, paròla che an italian a signìfica gli alari del focolare, sìmbol dla fiama che as dëstissa nen. E dcò an nòm dla coltura neuv vòlte secolar dla gent piemontèisa, esprimùa ant la lenga ardità dai vej. A son tanti ij poeta che a onoro la poesìa piemontèisa ant l'ideal dla Companìa dij Brandé. Noi, ambelessì, i foma sente la vos viva ëd 13 ëd lor. Ognidun an eufr na soa poesìa. A son vos registrà ant ël 1953 an ca d'Alfredo Nicola, an ocasion ëd doe sèire d'amicissia e ëd poesìa. La prima ëd coste vos a peul nen esse che cola ëd Pinin Pacòt. Pinin Pacòt, Giuseppe Pacotto, a l'é nà a Turin ël 20 ëd fërvé dël 1899 e a l'é mancà a Castel d'Anon d'Ast ël 15 dë dzèmber dël 1964. D'antorn a chiel e a la lus ëd sò messagi poétich, a l'ha pijà vita la Companìa dij Brandé. Tante a son soe euvre poétiche: Arsivòli, 1926, Crosiere, 1935, Speransa, 1946, Gioventù, pòvra amija, 1951, e Sèira, 1964. Pressiosa a l'é peui soa euvra dë studios publicà an gran part su Ij Brandé, arvista dël 1927, giornal ëd poesìa dal 1946 al 1957 e armanach ëd poesìa dal 1960 al 1965. Ël valor ëd tut sò travaj a l'é manifestà da sò concet ëd poesìa. La poesìa, a scrivìa, a confin-a con la mìstica. Tuti ij grandi, ij ver poeta a l'han quaicòsa an lor dël sant, e soa vita a l'é come brusà da na fiama interior. I sentoma adess soa vos, vos che ël moment particolar ëd festa tra j'amis a rend dzora ton, che an dis soa poesìa Ij mè vej. Ij mè vej. Ò vej 'd mia ca, cost sangh ch'an ancaden-a a l'é 'd na fòrsa ch'a tëm nen la mòrt. Basta ch'iv pensa për ch'im senta fòrt, për ch'im senta la ment ciàira e seren-a. Basta ch'iv pensa për ch'im senta bate, andrinta e ancreus, robust e calm, vòst cheur, ant j'ore bele e ant le stagion 'd maleur, sensa paure e sensa veuje mate. Còsa a-i n'anfà se 'l mond antorn a anfuria, se 'l cel l'é ross coma ant un'alba ëd guèra? Mi im ten-o fòrt, anradisà ant mia tèra, son drit e ferm dzora l'argorgh dla buria, pianta novela, drita e patanùa, ch'a rij al vent con le soe rame an festa, le feuje sëcche as perdo ant la tempesta, la pianta canta, pì robusta e drùa. E mi, sangh dij mè vej, im sento arvive sota ij gran cej slargà su la campagna, ant ël respir dij vent san ëd montagna, su costa tèra ëd creature vive. E a cost comand ch'a l'é destin torné, saro për sempre tuti ij lìber gròss, e dvento ëd colp, fin ant la miola dj'òss, com ij mè vej, paisan e cartoné. Odor dij fen, splendor dij gran madur, e melie giàune dal piumass ëd gala, e uve gonfie ëd sol, l'òm as argala, e as sent pì fòrt, pì giust e pì sicur, përchè ch'a strenz ant ij sò pugn d'assel la fòrsa pasia dij gran beu asian che chiel a cissa ant sò travaj pesant, sota lë sguard tranquil e amis dël cel. D'antorn a chiel, parèj ëd bianche ven-e, për monta e cala a van le stra paisan-e che a coro tute a jë stradon dle pian-e, doa ti, nòno, certe neuit seren-e, na sirpa rossa gropà antorn dla vita, it n'andasìe con l'ànima contenta, s-ciopatand con ël foèt n'aria rienta, it n'andasìe për la stra pì drita. E mi, novod lontan, sensa difèisa, s'im sento bzògn d'andé girand pais, im sento 'dcò gropà da sent radis a vòstra veja tèra piemontèisa, e ant j'ore grame che mi l'hai paura, quand che an sël cheur as pòsa n'ombra ëd mòrt, basta ch'iv pensa përch'im senta fòrt, përch'im senta la ment ciàira e sicura. Luigi Olivero. Luigi Olivero, nà a Vilastlon ant ël 1909, a viv a Roma. A l'é vos decisament e diversament neuva e original dla poesìa piemontèisa. Olivero a l'ha dàit vita, a scriv Pinin Pacòt, a na poesìa neuva e sincera ant la forma e ant la sostansa. Giornalista e scritor professionista, a esprim la richëssa poética ëd soa ànima mach an lenga piemontèisa. L'académich ëd Fransa Jean Cocteau a l'ha scrivù: «Olivero est un monstre sacré de la poésie». Tante a son soe euvre poétiche, tra coste am pias arcordé Ij Faunèt dël 1955 e Rondò dle masche, 1971, e peui Roma andalusa e L'aeropoema dl'élica piemontèisa, eccetera, eccetera. Ezra Pound a l'ha nen avù tëmma ëd definilo ël poeta nùmer un dla leteratura dialetal mondial. Ambelessì Luigi Olivero an dis la poesìa Ël boch. L'hai ël cheur dossignù come un bëscheuit e veuj smon-lo a la toa fam, bërgera, o bionda paciaflùa cassinera, dj'euj gris ch'a smeujo ant la rosà dla neuit. Fòra, al seren, ant l'èira corma ëd feuje giàune e 'd cavèj ëd melia dësfojà, veuj dësblete j'ariss e la consà, e su toa gola pasturé mie veuje. Ant ël còro dij grij e al pior dël cioch, veuj ch'it fase arsinon con ël mè cheur, o bela fijassa tëggia ëd mè boneur, peui veuj piete a cornà parèj d'un boch. Veuj che tombo e 's raviòto sota ël cel, ch'a fa da bardachin a nòstre nòsse rudie, paisan-e, tra doe angurie gròsse, përgne 'd ciàir ëd lun-a come ël nòst servel. Veuj che ël bium sbogià da 'ns l'aliamé a m'intra an mes ai sign e drinta a j'euj, për podèj s-ciàire sensa gnun ambreuj le stèile che l'hai nen savù conté. Veuj specé mie fatësse sla toa pel dl'istess color dla lun-a, un pòch fanà e da cite lentije pontinà, toa pel ch'a taca e a lus come l'amel. E la mia barba con la barba bionda dla melia, tuta rissa e a fij sutij, veuj ch'as mës-cia e furmiola a fé 'l gatij longh ij tò fianch ëd cicia reusa e rionda. Veuj fete rije 'd na rijada pien-a che dal gariòt at canta fin ai ren, e për le ciape at filtra ant ël teren ch'a deurm sugnand l'amson a la seren-a. Mi l'hai mai vist na neuit d'istà parìa. Adess ël cioch e ij grij chito 'l bacan, e ant le stabe le bestie a rùmio pian. Vast ël silensi an sla natura a vija. Orije, pì gnun-e vos ch'a ciamo o a pioro, l'aria a sfronziss bagnà d'anvìe dosse, ant ël tranfié dle nòstre boche rosse mordùe a sangh dai nòstri dent ch'a foro. E 'l sangh dij nòstri làver a l'é un feu ch'a sfiama su da le radis lontan-e dj'erbo dla tèra e a va ant le ven-e uman-e dla nòstra carn ch'as tòrz come ant un reu. Tërpignand con j'arsàut dru dël cravon, veuj sambleme a tò còrp mòl ëd sudor e spërmte an na s-cissà viva 'd dolor tut ël velen dla mia generassion. Bela fiasson-a tëggia e sarvajùa, pijte mia gòj d'amor për tò linseul, la mia front për cussin, ma fame un fieul ch'a sapia 'd tèra, 'd rame, 'd vita crùa, dla sàiva ch'a të scor drinta le ven-e, dla fòrsa zerba dij tò mùscoj fòrt, testa viròira sensa pensé stòrt, stòmi corsar ch'a ruta su le pen-e. Bela paisan-a con ij sen pontù, fame brusé d'amor sla tèra càuda che tut ël di l'é tnusse 'l sol an fàuda. Sgrafignme su le feuje patanù, ma dame 'l fieul, dame la creatura ampastà con mè sangh da le toe man, e peui arcàussme con ij pé lontan, e peui lassme sfinì sl'erba ch'a mura. Son mach un malparlant ai tò euj gris, o rubia paisanòta da marié, ma am ven na veuja 'd rije da dërné se 't ven-e 'd brasa al feu d'un mè soris. Alfredo Nicola, dit anche come stranòm Alfredino. Alfredo Nicola a l'é stàit definì da Nino Costa come ël poeta dël bel deuit sitadin, na definission sicurament limitativa. Nà a Turin ël 5 ëd mars dël 1902, a l'é un-a dle përsonalità artisticament pì complesse e pì complete dël Neuvsent piemontèis, poeta, musicista e pitor, ch'a esprim l'esigensa tridimensional ëd sò spìrit. Fondator e diretor dla Colan-a musical dij Brandé e dl'arvista piemontèisa Musicalbrandé, a l'ha publicà diversi volum ëd poesìa: Penombre, 1929, Primavera, 1933, Nìvole, 1951, Spers, 1969, Arcordanse, 1970, Samada, 1982, Stòrie dle valade 'd Lans, 1970. Sentoma da soa vos la poesìa Cesiòta. As prega così bin an sa cesiòta, tuta silensi e pas, tuta armonìa. L'é vera ch'a fa frèid come an na cròta e a-i é na tèila 'd ragn për ògni grija. Ma cola Madonin-a paisanòta, l'é-lo nen pien-a 'd grassia e 'd poesìa? E col ciairin che për resté visch a lòta a specia nen nòstr'ànima passìa? Ma an sl'ambrunì, quand a-i é col sofié pasi ch'a va ant ël cheur come l'arciam 'd na rima, quand j'ombre pì lontan-e a calo adasi un-a për vòlta giù da sima a sima, quatand a pòch a pòch ij frasso e ij pin, an sa cesiòta, come as prega bin. Armando Mottura. Armando Mottura a l'é nà a Turin ël 22 d'agost dël 1905 e a Turin a l'é mancà ant ël 1976. Poeta dl'amor. Sò amor për le còse, për la natura e le creature as slarga e as fa pì profond. L'amor dla montagna a dventa amor dla tèra, amor dël Piemont, amor dla vita, dël travaj, dla libertà, dla giustissia. Parèj a l'ha scrivù ëd Mottura Pinin Pacòt. A l'é 'dcò bravo autor ëd teatro piemontèis. Soe euvre ëd poesìa a son Reuse rosse dël 1947, Paisagi ëd Val Susa, 1949, «La patria cita», 1959, che as peul consideresse soa chef-d'œuvre, e «Adess pòvr òm», 1969. Da soa vos i sentoma adess la poesìa «Reuse rosse». Nen richëssa né 'd glòria, ma un cantonin ëd pas sensa passà né stòria. Un cantonin ëd pas andoa la testa straca i peussa riposé lontan da la baraca e peussa ëdcò sugné. Una casòta bianca ch'a guarda un tochèt d'èira, na tòpia, un fì, na banca e un pugn ëd tèra nèira che peussa coltivé con tante reuse rosse, tomàtiche, pensé, na fila giàuna ëd cosse. Povron e majoran-a avzin la trasparenta acqua d'una fontan-a petégola e rijenta. Avèj un bel cagnass ch'a bàula e a mostra ij dent al pì leger dij pass, a l'avziné dla gent. E peui una fomnin-a ch'am ciama da la fnestra quand ch'a l'é ora 'd sin-a e che, mangiand la mnestra, am parla dla sartòira, dij pòis che cheujeroma, dij crussi dl'arvendiòira, dij cit che compreroma. E lì, setà davzin, godendse nòst bel nì, am parla ëd nòstra bin ch'a finirà mai pì. Vive la poesìa, pensela e scrivla mai, përchè nòst mond a sia lontan da tuti ij guaj. La mia casòta bianca, col tòch ëd tèra nèira, la tòpia, ël fì, la banca, la fontanin-a, l'èira, la vos dla mia fomnin-a, la fila giàuna ëd cosse, ij përro, la galin-a e tante reuse rosse. Mario Albano. Gropà a Nino Costa da un'amicissia fraterna, Mario Albano a l'é rivà a la poesìa passand travers al dolor, a la maladìa e a la mòrt, così a l'ha dit Nino Costa. Poesìa dla semplicità a peul esse definìa cola ëd Mario Albano, e ant l'istess temp la semplicità dla poesìa. Poesìa che Pinin Pacòt a paragonava a quaicòsa ëd ciàir e polid e trasparent, come a podrìa esse n'eva corìa an na giornà seren-a. Nà a Turin ant ël 1880, a l'é mòrt ël 24 dë stèmber dël 1963. Ùnica soa euvra stampà a l'é ël volum «Canto 'dcò mi», poesìe piemontèise, stampà ant ël 1951 e ristampà da noi ant ël 1986 ant la colan-a «Ël mej dij mej» dla Ca dë Studi Pinin Pacòt, për j'edission Piemonte in Bancarella ëd Turin. La vos ëd Mario Albano an dis la poesìa «Canto 'dcò mi». «Canto 'dcò mi». Quand che 'm dësvìo a la matin, mi canto. La gent ch'am sento, son certo ch'a diran: la vita për chel lì a-j va d'incanto, e forse, chi lo sa, a m'invidieran. Coj passaròt ch'a fan na vita grama, che ant ël pì bon dl'invern, antant ch'as gela, a deurmo an gromolin an sima a na rama, quand ch'as dësvìo a canto a la pì bela. 'Dcò lor, ij pòvri oslèt, l'han dij pensé, për la campagna frèida as treuva niente e bzògna tuti ij dì ampinì ël gosé. Epura a canto fòrt da fesse sente. Mi fas l'istess. Combin che ant la mia vita i l'abia ëdcò ij mè crussi e dispiasì, an facia al mond veuj nen ch'a sia dla dita. L'hai amparà da lor, canto ëdcò mi.